Amen. Jehova, Jehova. Uko küzü sa, a kücho küpha ki, tsale bi küzü la shida bano. Uko thangü ko, uko khrasa de ko. Wetsu ho me. Khrasa de ko. Ti ve mi ko. Ta hi zü ko. Ta hi zü ko me. Uko, tsüta lü hi, Nyepo vo ko Christmas ba. Mu, ko ho bichli, Benjamin ali hi. U ri de hi na sa, Nyepo thüzho mi ri de lino, Christmas ti ji bu lü de. No khasü sü Nyepo zü kürüti do lili lira. Uko küzü na sü Nyepo thüzho mürü ko do ba. Sidi na no. Ne lü. Püsü, uko nu püsü kürüti de na sü Nyepo bu no ro bu küsa bu. Kürü ro bu bu. U mo zu di, u thime chomü rüza bu jo. Sa kha bu sa bu di. Revive thi bu sa. Uko küzü na sü. Jehova se, Jehova se, Jehova se. Pütse küzü tho de, asü mo sü mo tho de. Nzi de müse va de ko kümütha shiri. Kashina, kashina shiri ko müse de ri. So tele vure no, küthi küni sü ho ke ko. Ku deliver thi ke ko. Ne ko küthi küzü küso künü pütse no shi. Akhe ko po hino she, vele po mure ke she le ri, ke se ke so kunyu pütsü se, ko ke hule ho se pa so ko se ke se no. Ke se ke so kunyu pütsü de se, ko mo to lo da la no, ve ke ko se ho ke ko. Deliver thi ke ko, se le mo to no. Ko ke hule ho se che, ko to, se ke so kunyu pütsü se no she se no ko ba. Thüma pü ve da, vele la ke poma la ve da zü ce, sü sü kera hile shi da, ve ke zü, ke thoi si ke ri biu ce poma da. Siro me sa ke muru pü e, mi pu gini pra ke da ki sü pu ri chü thü, zü ke zü ko ni vo ya. Deri sü mu le ya mo, si ce pu se a the zü ba di pra ke da ki nyu la vo da ke o si ya. Si di pu sü nyu vo ce, ki sü me thü mu ke zo ke zi vi pe ke ba mu le ya. Si ce pu tü la pra, ko ki shu ke zü, ru pü ke ki the nye. Zela vori ko ke ze ki sünyo ba da yo, sidi theme sürli ke nyu tsa, thera tsa kiri sü da ya. Ke thole sidi sü dio che pom da zela, ke wo ni bo, nzi po ke ba mo ba ke just ke lu la. Ke ho ba shiri sü ho ke ko, ke ze ke zu tu ni ko tsa. Ku ne ke mo le ke do de, deliver thi ke ko. Ke cho che mo ri, ke hu mo no no. Ze no ne ta di do de sü ke sü mo se se yo ho. Ma cho ke na le, ko social media tsü hi sizü ash kü ba la zü la, o kükro kü shiri hi, münyo mü zü kü sü sürü kü sü zü yo. Uko, uto praise and worship thi, tsale de münyo ha mo la de. Uko kümütha shi po zü ko, uko kümütha ba ri, sir ka shi na shi po zü ko, hi ke zü ko hi kü sü no social media le, upload thi hi no shi zü sü kü po ri kü po de mo, uko ba ri. Teacher official za ba, sir ke se de, Naga ma nyu mo individual ke se ko pe, social media le, se se pe no. Ku to pen sa, se se no ma, ku se ku se mi se. Ma pa se mo re upload thi se, shi no se pe mo se mo do la. Ku se mo se ho, ko ke ta yi, ka ti yi ni bi mo. Assam le ba, Nepal le ba mo, ko yi le ba, se la. Ke ba, chu lo ko shi ni chu lo ka se ke ba lo le, ke he le ka so mo. Sa shi ni chu ko shi ke ba lo le, ke he le. Ke ma se ko ke hu ke no se ke la mo. Government no, ko lo ke ti, ti ke ba shi ni, se risk ke bo ba la no, se no, mo ke mo ba ministry to. Ma ve shi no, ko ni to sa le, to se ta le ba la. Ko le, se se le ke no, ko ke ho ke ni, upload ko thi, ke to ko ma se ho ko ta. Kümünupü sü Rüpü zo. Mu ko rüshuo kezhamie Rüpü mu ketholü rüshuo mu rüshuo sisü. Sitse pu hapfü ki, a nupü, n kepele cho n chü keshü rhoshü va kehu. N nu mene di votalie, mu n kechü hu dile tachi da. Thüchü thürho, zapu zale mütüpü sino, u Kümünupü Jehova, u küla küyo, u thi küsürho küsüyo, u lüthu mülü küsüyo, u Kümünupü za thi kümüle sowi. Kürasi, uko, kutü sü küzü mi no, u kümütha mi ko, jikü po mi kori, welcome thi de, buri kaba mütü buri, welcome thi de, süki do. Ele, tsa zi shiri humi, online no, u küzü no, kuhuba mete, siküzü la, Kümünupü po, ne po te thi lü po mudari, Kümünupü Jehova ro püsü, thekhi Jehova kuri uzü ba siküzü no. Ne kipü, ne pü ne she no, tsali, uko hili zü kuhu ba shi, ne po no, ne kümüri, kümüni tü püsü no, ne mütü ba tsüde, ki kütsü, u Kümünupü che, u kücho tsüre. Uko kümüthao, Ve shushu do ko bo sü tsü do ko mütha ba, siküzü la ko müza phi ba. Ma kükro lü, uko mbe phi ba, ji kükre kükro se ba. Ma deliverance ko thi, healing ko thi te no, kümüne pro kri te no. Kümüsa ro pü kükre ngoi, u ma kümüna ko thi kümüsa te no ko. Zo hi ko unni kaba bi se, u kümütha ko ma za ka se, süsü po ve. Uko, kümütha, Doctor Kachina thi, tu Joseph ne, tu tete me chü thena, süsü bo no pack down zü ba. Sigi la pe no, u Chokri ji hi u che se le ba. Sigi la ko, u ra mi do, u ku member do, sigi la ko, mi ji po ji do che no se mo so ko, u ji se do ba do che la, sigi ji no mo si ta mi da do, ku se no, me se ba. Leno phek lü ba lü che, phek mi chü no jo po thi yo, ele tu do bi, po sü mi ra ta ga da la, si hi, po ga zü sü po sü thi sha mo ba ele thi, ga re thi ga ba, sa la po cha khan, cha sa mi chü zü ba no, u chü po sa la no mo the no po e thi la, lü ta ni, po ra mi chü no mo zü ga re thi no to the no le ri. Ichi hi, kühü che cho, ma tru kü, me se ma ra sü mo shu ba de. Uko kühü, mie no ko kata, to che sü ko, ye relief ma tho, Sunday school sü mo ve, ele ko program